Dieđán, lea dušše baldonas. Vuordilaste. Don fas? Dáppe mun galggašin leat oadjebas. Mun in nagot časkit su dan láhkai. Aha. Juste maid dárbbašin. Surgat, dain eai leat láddat. Geavahan dáid. Dát galggašii leat doarvái. Máiste dán. Maid! Geahččat dán. Vuoi surgat.